Yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ awˬ hk'e laˬ gaˇ jaˇ ve mehˬ, ngaˬ aˬ hkaˍ hkawˇ maˇ k'oˆ tuˬ leh, hk'e te hk'e Laˇ huˍ geh tiˉ te leh oˇ htaˇ k'o awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ ngaˬ k'a g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ ve awˬ to chi awˬ hk'e a shaꞈ g'aꞈ gaˬ la leh liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ hpehꞈ awˬ lawn. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Hk'e ve pa taw leh teˇ shiˉ le le kaꞈ, awˬ yanˇ naˍ liꞈ htaꞈ hk'a biˇ yuˬ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˬ. Awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'a biˇ yuˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui bon lawˬ dawˇ ve, nawˬ hui teˇ tcuh naˍ liꞈ hkawehˇ laˇ? Teˇ tcuh teˇ naˍ liꞈ a lawˬ ve laˇ? Teˇ tcuh naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ dawˇ a ve yoˬ. Teˇ tcuh naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ dawˇ a kaꞈ, teˇ tcuh teˇ naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ gaˬ la ve. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ hui cuˇ caˇ nyi le, cuˇ caˇ nyi leh jehˬ a nyi k'o naˉ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ G'uiˬsha geh awˬ oˉ k'oˍ pui la tuˬ ve, bon lawˬ gaˬ la tuˬ cuˇ caˇ nyi. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma chi ve awˬ hk'e cuˇ caˇ leh tiˉ cawˬ ve, cuˇ caˇ k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ cuˇ caˇ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te a k'o hk'e ngaˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hkuˇ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e te teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hk'e teˇ hkui lehˬ G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ tsuhˇ gaˇ leh liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a gaˇ ve mehˬ. Ngaˬ ve awˬ to ceh yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e ngaˬ hk'aw hk'aw awˬ g'aˇ hk'e ceh teh taˍ laˇ ve hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ G'uiˬsha geh kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ naˍ. Hk'e te liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˇ g'a-oˬ mehˬ, teˇ ceuˬ le liꞈ hkawˇ kaꞈ te te maˇ g'a-oˬ ve. Hk'e ve pa taw leh hk'e, oˇ htaˇ k'o ngaˬ cawˬ kaꞈ bon awˬ chaw liꞈ hkawˇ k'a ve le hk'a dehꞈ te g'a ve naˉ, oˇ ve a viˉ paˍ saˍ laꞈ kehˉ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a ve loꞈ mehˆ shawˍ ve chi hk'e gaˬ ngaˬ hk'a biˇ te g'a ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ hkui lehˬ g'a nuˇ lawˬ. Hk'e k'o nawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, oˇ ve a liꞈ awˬ e hui, na miˇ uiˍ hui, mvuhˇ teˇ uiˍ hui, teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'a miˬ liꞈ a nyi leh awˬ liꞈ hkawˇ k'a g'a tcuh gaˇ jaˇ mehˬ. Nawˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hiˇ maˇ heˆ kaꞈ a hkaˍ liꞈ leh Laˇ huˍ liꞈ tsuhˇ shuˍ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ hkawˇ yawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ a tcuhˉ le. Awˉ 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 k'oˆ la chi hk'e a tcuhˉ paˍ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, hk'e k'o nawˬ hui teˇ moˍ chi hk'e saˍ laꞈ yawˇ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh hiˇ cawˇ. Hk'e k'o nyi k'a miˬ liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'a maˇ g'a sheˍ le. Hk'e k'o hk'e chi hk'e teˇ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ, awˬ yanˇ cawˬ chi htaˇ cuˇ caˇ. Hk'e k'o hk'e teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ la ve tcuh awˬ nyi ma tcuh ve awˬ hk'e oˇ htaˇ k'o nawˬ hui shaˍ ve hk'e le. Nuˇ kaꞈ mawˬ daꞈ leh ngaˬ kaꞈ a hkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ nyi chehˇ ve k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ leh chaw nyi yaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ la ve, yawˇ kaꞈ nyi chi hk'e pa taw awˬ g'aˇ piˇ leh haꞈ k'aˉ ve G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ ve yawˇ hk'e le maˇ mawˬ sheˍ mehˬ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ a hkaˍ ma kaꞈ ngaˬ awˬ to naˉ, hk'e k'o chi awˬ ca dawˇ a nyi k'o hk'e nyi htaˇ maˇ gaˇ-ehˉ k'o aˉ htaˇ k'o le, hk'e ceh bon lawˬ ve yaˇ nyi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ nyi awˬ jaw hk'oˆ lo kaꞈ taˆ e leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ a laˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ ma ve a tuˬ cawˬ ve le. Hk'aˬ ma ve G'uiˬsha awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ kanˉ te piˇ ve le. Chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ hiˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ mehˬ ve laˇ. Awˬ ha hpu kanˉ te a laˇ k'o nawˬ suhˍ puiˉ oˇ hk'e maˇ cawˬ mehˬ. Suhˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a lawˬ leh k'a g'a piˇ, na miˇ uiˍ hui g'a nyi, mvuhˇ teˇ uiˍ hui g'a, nawˬ hui lehˬ lehˬ jaˇ sheˍ ve naˉ, a liˇ awˬ e hui mvuhˇ teˇ uiˍ hui, hk'e k'o hk'e hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh saˍ laꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a g'a leh g'a piˇ k'o naˉ, nawˬ hui g'a chi hk'e te piˇ k'o saˍ laꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a leh, hk'e bon yehˬ kaꞈ daꞈ laˇ-oˬ. Hk'e k'o hk'e a shu nyi ma yawˇ nyi ma kaꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te yaˇ gaˬ-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ gaˇ naˉ, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui k'o awˬ hk'e dawˇ nyi leh kaꞈ maˇ mi-oˬ mehˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaˇ hk'e hpehꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a-oˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te gaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˬ. Ve a pa taw teˇ g'aˇ le le g'a hk'a dehꞈ cuˇ caˇ nyi, a bawˇ saˍ laꞈ nyi yawˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ teˇ te teˇ G'uiˬsha yonˍ hk'awꞈ e ve chaw mawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Hk'e a pa taw leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ teˇ nyi le le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ.